नमस्कार। रुट्ट राह्ड़े। डुग्गर मंच आसेआ जम्मू दे ग्रां धून बिच एह् कुड़ियां रुट्ट राह्ड़े चित्तरा दियां न। इक म्हीने दा इʼनें एह् राह्ड़े दब्बे दे हे। अज्ज एह् राह्ड़े पूरे बनी चुके दे न ते अज्ज इʼनेंगी चित्तरने दा कम्म होआ दा ऐ। एह् कुड़ियां भैनां लग्गी दियां न राह्ड़े, अपने अपने राह्ड़े चित्तरने लेई। अज्ज इंʼदा कंपीटिशन ऐ। अज्ज एह् कुड़ियां बड़े चाऽ कन्नै, बड़े उत्साह कन्नै राह्ड़े चित्तरा दियां न। डुग्गर मंच ने इस ग्रां बिच एह् इनिशिएटिव लेइयै अपने डुग्गर संस्कृति गी बच्चें तगर पजाने दा कम्म कीता ऐ। साढ़े कन्नै, डुग्गर मंच दी टीम कन्नै, साढ़े कन्नै इत्थै मजूद न हायर सकैंडरी स्कूल रिहाड़ी दियां प्रिंसिपल ते डोगरी दियां मन्नी परमन्नी दियां लेखका श्रीमती सुषमा रानी जी। सुषमा रानी जी, एह् डुग्गर मंच दा पैह्ला प्रयास ऐ इस ग्रां बिच रुट्ट राह्ड़े शुरू करने दा। केह् ख्याल मना बिच आया कि रुट्ट राह्ड़े तुसेंगी एह् प्रोग्राम आर्गेनाइज करने दी जरूरत पेई? हां जी राकेश जी, रुट्ट राह्ड़े न जेह्ड़े, एह् डुग्गर संस्कृति दा अंग न। साढ़ी संस्कृति जेह्ड़ी ऐ, ओह्दे किश ऐसे पैह्लू न, किश ऐसे अंग न जेह्ड़े दिन ब दिन लुप्त होंदे जा करदे न। उʼनेंगी रिवाइव करना बड़ा जरूरी ऐ। अज्ज असें धून ग्रां चुनेआ ऐ, जिʼयां तुसें गै सजैस्ट कीता हा एह् ग्रां, धून ग्रां चुनेआ। इत्थूं दे लोकें च इन्नी उत्सुकता ऐ, इन्नी क्रेज ऐ कि सारे बच्चे, तुस दिक्खी सकदे ओ, कुड़ियां, सारियां कुड़ियां जनानियां धुप्प च बी लग्गी दियां, राह्ड़े चित्तरा दियां न। इक कंपीटिशन जेहा एह् चली पेदा ऐ। साढ़े ध्यान सिंह होर राह्ड़े रुआंदे हे, पर हून थोह्ड़े कमजोर होई गेदे न, इस करियै एह् इनिशिएटिव हून असें लैता ऐ। डुग्गर मंच हर साल जेह्ड़े राह्ड़े ऐ, ओह् हर इक ग्रां च रुआ करोग। और जेह्ड़ा ग्रां, इस बारी जिʼनें राह्ड़े राहे न, ओह् अगले बारी बी कंटिन्यू करोग। ते में तुसेंगी थोह्ड़ा हारा दस्सना चाह्न्नी आं, एह् रुट्ट राह्ड़े जेह्ड़े रंग तुस दिक्खा करदे ओ, तुसें एह् दिक्खे न। जी। राह्ड़े जेह्ड़े कुड़ियां चित्तरा दियां न, एह् सारे नेचुरल रंग न। एह् जेह्ड़ा काला रंग ऐ, एह् तवे दी स्याही दा ऐ। जेह्ड़ा पीला रंग ऐ, एह् पीले फुल्लें गी कुट्टियै बनाया गेदा ऐ। चिट्टा रंग ऐ जेह्ड़ा, एह् आटे दा ऐ। ते ओह्दे कन्नै जेह्ड़ा लाल रंग ऐ, एह् तुस दिक्खी सकदे ओ, लाल रंग निं ऐ एह्, एह् इट्टां पीह्यै बनाया गेदा रंग ऐ। अच्छा। हां, बिल्कुल इट्टां पीह्यै, किश भुरजने बट्टे, इक होर रंग तुसेंगी लब्भा दा भुस्सा जेहा, ओह् भुरजने बट्टें गी कुट्टियै ते ओह् रंग त्यार कीता गेदा ऐ। सारे दा सारा रंग जेह्ड़ा इʼनें एह् नेचुरल तरीके कन्नै बनाए दा, आर्गेनिक तरीके कन्नै बनाए दा, एह्दे च कोई बी मिलावट नेईं ऐ। ते चित्तर जेह्ड़े न, इक कोला इक सुआया ऐ। अगर तुस चित्तर दिखगे, इक कोला इक सुआया ऐ। ते इस चाल्ली कन्नै कुड़ियें च उत्साह जेह्ड़ा ऐ, ते एह् साढ़ा सुखना ऐ, डुग्गर मंच दा सुखना ऐ कि इक दिन पूरे डुग्गर दे ग्रां ग्रां च राह्ड़े जेह्ड़े, ओह् रुआए जाङन। धन्नवाद तुंʼदा, बहुत बहुत शुक्रिया।